إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Бусалба даьла, хоза шу, мехкахой. Тахан Ӏашат яхаш бусалба шу вай цу иштта хьатӀа цхьа доккха дарас. Бежана дакъа жадрас, шей таргули вар дадин хиана. Иштта хьалга ахьа ца каргулаш, вай духхьа ца хьайва хьадоагӀаш да вай. Хомаш барган. Са мискача наха, залех долаш, са ца гурт долаш, делши залех на, хьада ниг тойта. Нах, мусульман, асхьабаш кандагар ясачун, сахучун. ХӀаьта, мехкахошка дош гараз дан вай, арда, дан вай. ХӀанз массанера цхьа паргӀато яха зама да ер, как бы, массанера, 21 век ер. ХӀаьта дукхача, дукха нах паргӀат бале, алхьамдулиллахӀ, уж паргӀат болаш. ХӀаьта дукха нах паргӀат бац шоана, мехкахой. ПаргӀат бац, хьал е хӀама йолаш бац шоана дукха нах. ЦӀагӀа Ӏобилла кӀувс болаш бац шоана элементарно нах. ТӀадувха барзкъа болаш бац шоана дукха нах. Бала арабовлаш йолаш бац шоана нах. Могаш бац шоана нах. Цудухьа балаш да вай нах, и балаш да вай, цудухьа АллахӀа сийдолча Къуръан чу аьннад: «Ва нах, — йоах Дала, — шоана ма мотталаш, — йоах, — Сона цхьа лай дукха веза, Аз цун бала цхьа зувргвац, ма мотталаш, — йоах, — Аз бала тусаргба цунна», — йоах. «Са лай вий, Сона из дукха веза, — йоах, — Аз бала тусаргба цунна», — йоах. Аз ший тесса бола бала раьза хулий, хулаций проверка де, Дала бала тусс, йоах. А бала тайп-тайпара испытани я-кх из, из тайп-тайпара хул. Рузкъа дӀахоаддарца хул, лазар тохарца хул.